Hem tumen da koj sien sine mule baši tumare prestapija hem grevija, ko kova živinena sine nekogaš sar o javera narodo, sar so živinena ko sveto. Sprema o vladeteli e vozdušno silengoro, o duho, koj kerela buti akana maškar o čhave, so na mangena te šunen e Devle. Maškar akala, hem amen da živingjem nekogaš ko amare strastija e teloskere. Keraja sine o bukja so mangela amaro telo, hem o misle, hem siem sine ki priroda čhave e holjakere, sar hem o sa javera. Ama o Devel koj tano barvalo milosteja, taro plo baro mangipe koleja zamanglja amen. Dživde kergja amen zaedno e Hristoja hem amen, koj siem sine mule baši amare grevija. Pali blagodat sien spasime. Hem oleja voskresningja amen, hem oleja bešakergja amen ko nebesna thana, ko Hristos Isus. Tako idna vekja te sikavel o prebaro barvalipe tari pli blagodat, sprema plo šukaripa ki amende ko Hristos Isus. Soske pali blagodat sien spasime preku vera. Em odova nae tano tumendar korkori. Odova i tano e Devlestar poklon. Nae taro delja, za da te na falinel pe neko. Soske leskoro delo siem sozdajme ko Hristos Isus, baši šukar delja, kola o Devel spremingja len angleder, za da te živina ki lende. Odoleske ma bistren so sien sine poangle, tumen sprema o bijanibe na sien evreja. A okola soj tane obrezime, iako tano odova samo telesno obreziba, em kerdo taro manušikano vas. But tele dikhena sine tumen, em vakerena tumen o biobrezime. Odova sine koga na sine tumen o Hristos. Sien sine jabandžie, em na sien sine delo taro e Devleskoro narodo. Na sine tumen delo ko zavet, ko vetuvajne so o Devel dengja len pe narodoske. Živinena sine ko akava sveto bizo nadež hem bizo Devel. A akana ko Hristos Isus tumen koj nekogaš sien sine dur, olen paše preku e Hristoskoro rat. O Hristos tano odova so smiringja amen, koj taro evreja, hem so nae evreja kergja jekh narodo. Pelargja le o zido so delinela amen sine hem kerela amen sine dušmajna. Ple meribaja, o Hristo čhigja krajo baši o celo evresko sistemi taro zapovedija hem pravila. Preku peste o Hristos kerela nevo manuš, hem taro evrej, hem taro so nae evrej. Hem agjaar kerela mir meribaja ko krsto hem baši o evreja, hem baši o kola so nae evreja. O Hristos uništingja o dušmanluko so vladinela sine maškar lende. Smiringja len e Devlea. Kedingja len ko jekh narodo. Ov alo te propovedinel mir tumenge, koj sien sine dur, hem mir okolenge koj sine paše. Soske preku leste hem akala, hem o javera, isi amen pristap ko Dat ko jekh Duho. Odoleske tumen na sien vekje jabandžie hem strancija, nego sien e svetiencar, e Devleskoro narodo, hem o kherutne e Devleskere. Gradime upro temeli e apostolengoro hem e prorokongoro. A o agolno bar tano korkori o Hristos Isus. Upri leste celo sostajmi gradba, bajrola ko sveto hrami ko Gospodari. Upri kaste hem tumen da ko Duho zaedno gradinena tumen ko e Devleskoro bešibe.